Ran annim, ikare pwong annim, ikare pwan neonowas annim, ngeni ami meinisin chon ausening ngeni ach ei program. Itenapan Porausen An Kot Amanaua Sefani Aramas, makkeien ewe fefin itan Ellen G. White, ika pwan i emon noun Kot chon angang. Ewe fansoun osukosuk. Non kunaei, ngang Ellen White ua kuna noun Kot kewe aramas ra su seni ekkewe teninimw me ekkewe sop. Kana muu ra apochokuna ngenir pwe repwe nikitano ar namanam. Repwe pwan fangetani ewe ranin Sapat. Repwe fen ngeni Kot non ewe aewin ranin wik. Kewe aramas ra apwonueta an Kot kewe annuk ra chufengen o nonnom fengen non neni mi toau seni aramas. Noun Kot kewe chon nang ra tumunu o anisi noun Kot kewe aramas ne amongonir me aunur konik. Nge ekkewe aramas mi tipis ra riaffou ren ar fion me kaka. Iwe, ua kuna sokkopaten chon emwen seni ekkewe fonu ra mwich fengen. Setan me noun kewe chon nang ra rokopweni ekkewe meinap o achocho me emwenir. Ua kuna eu annuk a tou ngeni sokkopaten kewe kinikin won fonufan. Ewe annuk a apasa pwe non ewe eu fansoun mi kefinita, ekkewe aramas mi epini ewe ranin Sapat repwe ninnino. Ekkewe souneng ra chok kinamwe me tipepos non ar nuku Kot. Ra fokkun nukunuk non an Kot kewe pwon pwe epwe suk ngenir eu anen ar repwe su seni ewe osukosuk. Non ekkoch neni me mwen ewe annuk ese mwo tou pwe ekkewe souneng repwe ninnino, ekkewe aramas mi ngaw ra fen sotuni ne nieno ekkewe aramas souneng. Nge ese pwonueta ar kewe kokkot pun ekkewe chon nang ra usun chok kewe sounfiu ra fiu faniten noun Kot kewe aramas. Jises a ereni noun kewe chon nang repwe anisi ika epeti noun Kot kewe aramas mi tupwon seni feiengaw. Kot epwe ningeno non an pwa ngeni ekkewe aramas mi ngaw pwe i epwe tumunu fichi noun kewe aramas mi anneasochisi an kewe annuk. Jises epwe pwan ningeno nupwen epwe apwonueta an pwon ne uwei noun Kot kewe aramas mi nukunuk ngeni nang. Esap mang nge ua pwan kuna kewe souneng nge ra riaffou non ar ekiek. Ekkewe aramas mi ngaw ra nom ekis meinisin ne rokopwenieno noun Kot kewe aramas. Usun ita me rer, nge ra ekieki pwe repwe ninnino o resap tongeni repwe manau. Ekkoch kewe souneng ra nuokus ne ekieki ika pwe Kot a nikitireno ar repwe mano ne poun kewe aramas mi ngaw. Noun Kot kewe chon nang ra rokopwenieno ekkewe souneng ar repwe anisir. Nge ekkewe souneng resap tongeni kuna kewe chon nang. Chommong aramas mi ngaw ra sotuni ne tonong nefinen ekkewe chon nang mi pin. Ekkewe chon nang mi ngaw ra pesei ngeni ekkewe aramas mi ngaw pwe repwe nieno ir ekkewe mi chiwen anneasochisi an Kot kewe annuk. Nge me mwen ar repwe tikeri noun Kot kewe aramas, ekkewe aramas mi ngaw ra nit ar repwe pesini noun Kot kewe chon nang mi pochokun ra usun eu tit ne epeti kewe aramas. Nge me mwen ar repwe tori noun Kot kewe aramas, kewe aramas mi ngaw rese tongeni nu seni noun Kot kewe chon nang mi pochokun ra usun eu tit ne epeti kewe aramas. Noun Kot kewe chon nang ra epet senir ekkewe aramas mi ngaw pwan ekkewe chon nang mi ngaw. Ewe kokko ren ngaseno. Iei eu fansoun watten riaffou ren ekkewe aramas mi souneng. Ne ran me nepwin ra kokkori Kot ren ar repwe ngaseno. Meinisin ra ekieki pwe esap chiwen wor eu anen ar repwe suno. Ekkewe aramas mi ngaw ra fen neuomong ne puchor. Pwata chok ami na Kot esap angei kemi me ne poum, ika fen ami noun Kot kewe aramas? Pwata chok ouse no nang pwe oupwe kuna manau? Ekkewe aramas mi souneng rese rongorong ngeni ekkewe ra oputir. Kewe souneng ra atures non manauer usun chok Jakob a pwan atures usun manauan ngeni Kot. Anneani Genesis sopun 32 wokisin 22 ngeni 32. Noun Kot kewe chon nang ra mochen angasano kewe aramas, nge Kot a apasa pwe repwe pwan awitiwiti ekis. Mei namot an ekkewe souneng nukunuk epwe kuna sossot. Noun Kot kewe aramas repwe fangatani unusen netiper ngeni Kot, usun chok Jises a fangatani netipan ngeni Kot. Kewe chon nang ra chok sopweno ne epeti noun Kot kewe aramas. Kot esap mutata pwe epwe itengaw me nein ekkewe aramas mi ngaw won fonufan. Esap mang mo nge Kot epwe pwarano an we pochokun. Kot epwe ningeno ne angei noun Kot kewe aramas. Fan iten epwe ningeno iten Kot, epwe anisi meinisin aramas mi makiter non ewe Puken Manau, ir mi tipepos non ar witiwiti an Jises niwin sefan. Ekkewe aramas mi souneng ra chok pwan ani an Noa we sinenap non an nukunuk. Kot a epetano Noa me an we famini non ewe waimw. Noa a fokkun nikitu ne wau kapasen esinesin ngeni ekkewe aramas non an we fansoun. Nge ekkewe aramas ra chok takiri. Iwe a poputa ne pung ran o a fis ewe noter. Ekkewe aramas ra poputa ne kokkoti non ewe noter. Ra kuna ewe waimw a pappas won ewe konik. Kewe aramas ra chechemeni ar we takiri Noa. Ra sinei pwe non ewe waimw Noa me an we famini ra tumun me ren Kot, ewe Kot napengeni aramas resap rongorong ngeni. Ua kuna pwe repwe ngasano ekkewe aramas ra fen nikitu ne esinei ngeni aramasen fonufan usun an Kot ewe kapung. Kot esap mut ngeni kewe aramas mi ngaw ar repwe nieno ir ekkewe resap anneasochisi annukun ewe manmwacho ika angei an we esisin. Kot epwe anisi ekkewe aramas ra witiwiti an Jises epwe feito uweir ngeni nang. Ua kuna pwe ika mei mumuta ngeni an kewe aramas mi ngaw ar repwe nieno kewe aramas mi pung, iwe Setan me noun kewe chon nang mi ngaw repwe pwapwa. Meinisin kewe aramas mi oput Kot repwe fokkun pwapwa. Setan epwe fen mefi nge Kot a nus ren non ei kasoponon kinikinin maun. Fan iten an epwe ekiek pwe Setan a winneni ewe maun, iwe epwe ne takiri ekkewe aramas ra witiwiti Jises fansoun nangattam, ewe ra fokkun tongei. Ekkewe aramas ir mi takiri ewe ekiek pwe kewe aramas mi pung repwe feita nang, iwe repwe kuna pwe Kot mi ekieki me tumunu noun Kot kewe aramas. Ekkewe aramas mi ngaw repwe kuna ningen ngasanon noun Kot kewe aramas, ekkewe ir mi anneasochisi meinisin an Kot kewe annuk. Iwe non ei poraus sa kuna pwe ekkewe aramas mi pung ra tou seni ekkewe teninimw me ekkewe sop. Kewe aramas mi pung ra mefi pwe resap kuna feiengaw ika repwe nom non ekkewe fonuapo me nein ekkewe chuk. Nge ekkewe aramas mi ngaw ra sotuni ne nieno kewe aramas mi pung. Nge ekkewe chon nang Kot ra epetir ika tumunur. Ekkewe aramas mi pung ra iotek ne ran me nepwin pwe Kot epwe epetir, iwe Kot a rongorong ar iotek. Kinisou ren ami fifitikich non ach ei program. Amo ei program epwe anapano ach sinei me ach tongei Jises pwe epwe tufich ach sipwe tapweno mwirin i. Kinisou chapur, oune pwan nonnom.